Naʻe taʻepau ia, ka ʻoku mau aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku mau ʻilo ko e ʻEiki pē. Mau lea fakataha mo Paula, mau pehē ni pē mautolu ia he ʻaho ni, ko e ʻofa mo e foaki kelesi taʻematatau pē ʻa e ʻAfiona. ʻAmanaki ke kamata e Sunday School he efiafi ni, mau fakaafeʻi ho laumālie. Moʻoni pē ko e folofola ia ko eni te mau ako, te mau fokotuʻutuʻu, ka ʻikai ke ala mai ho laumālie ke fakaaʻu ho folofola ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē. ʻE taʻeʻaonga ʻa e ʻā ʻa e tangata leʻo, ʻe taʻeʻaonga ʻa e langa ʻa e tangata langa, kapau he ʻikai ke fai ʻe Sihova ʻa e langa. Ke pehē ʻa e tokoni ke maʻu ho tamaioʻeiki, pehē mo e loto kotoa he feʻauhi ko eni. ʻAfio mai ki ho kakai, ko ʻenau ʻi heni, ke nau fanongo ki ho leʻo, ke nau fanongo ki hoʻo folofola. Lea pea ke meʻangāueʻaki ho tamaioʻeiki, ke ʻiloʻi ai ho huafa, ke ʻiloʻi ai ho nāunau, ke ʻiloʻi ai ho langilangi. Mau kole, mau fai mau lotu ʻi he efiafi ni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo pē ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Talitali lelei e tokotaha kotoa pē ki he Sunday School ʻi he efiafi ni. Kiʻi fuoloa foki ʻeku mavahe mei he Sunday School, pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito e faʻa miss e Sunday School, fakamālō kia Michael. Taimi ko ia naʻa ne hanga ʻo fai mai ai e Sunday School, fakamālō atu ki he kāingalotu. Ko e ngaahi lotu mo e hūfia, fai he lolotonga e falemahaki, mahalo ko e talanga vao ni. ʻAnenai e maʻu mai, mahalo ʻoku teʻeki ke fonu e vaka. Kei fonu pē vaka, mahalo ʻoku teʻeki ke maʻu space ai ke ʻalu. Ko e ʻalu ʻa Tōpulelulu, lolotonga pē taʻeʻalu sisia. ʻO vale ano fafangu hake au e kau neesi. Tautau tu pē kita ko ē, ʻo ʻalu ai pē pako tangi. Kapau pehē pē mate ia ʻalu, ʻikai te taʻeʻilo ki ha meʻa. Tautau tu pē he miniti ko ē, talanoa ki he kau neesi, miniti hoko pē. Folau, ʻa ko no atu ngai. Ka e mālō e lotu mei he faifekau, māsani pea mo e kulupu lotu, Tuʻi ʻOne, ʻe fakaʻuhia mo tuʻa ko eni, ʻe meʻa ki he falemahaki, lava ki he falemahaki. Lolotonga e falemahaki, kapau ke hangē ko au, ko e taimi lahi, ko e fai ko ē lotu, pehē, ʻEiki, ko e fai e Sunday School mei Sānuali, Tīsema. Fai fakamātoato. ʻOsi ia ko ia, ʻoku kehe pē. Lele ki he falemahaki mei mata. Pea ko e lēsoni ko eni he efiafi ni. Ko e taha e lēsoni ʻoku ou tui naʻe tataki he ʻOtua au ki ai. Ke fakamahinoʻi mai kiate au e tuʻunga ko ē ʻoku totonu ke tuʻu ai. Pea mo e tuʻunga ko ē ʻOtua ke tuʻu pē ʻOtua ai ai. Pea fakatauange pē ʻe hoko e lēsoni ko e tāpuaki kiate koe, hangē ko eni hoko ko e eye opener kiate au lolotonga e taimi naʻa ku ʻi falemahaki ai. Sio fakataha mo au tohi ʻa Mātiu, vahe 20. Mātiu vahe 20. Mau kātoa, te tau lau fakataha pē. Mātiu vahe 20, te tau lau fakataha mai veesi ʻuluaki ki he veesi hono 16. Kiʻi lōloa, ka mahuʻinga ʻaupito e lēsoni ko eni ke tau lau. Fanongo lelei ki he ʻalu e talanoa. Mātiu vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 16, te tau lau fakataha mai, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. He ʻoku tatau ʻa e puleʻanga ʻo e langi mo e tangata ko e ʻeiki ʻo e fale, ʻa ia naʻe ʻalu atu hengihengi pē ke unga e kau ngāue ki heʻene ngoue vaine. Pea kuo nau alea mo e kau ngāue ko e ʻaho mo e tenali ʻe taha naʻa ne fekau ʻakinautolu ki heʻene ngoue vaine. Pea ʻalu atu ia ʻi hono tolu ʻo e feituʻulaʻā, ʻo mamata ki he niʻihi ʻoku tutuʻu noa ai pē ʻi he potu fakatau. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAlu ʻa kimoutolu foki ki he ngoue vaine, pea ko ia ʻoku totonu te u ʻatu kiate kimoutolu. Pea naʻa nau ʻalu. Pea toe ʻalu atu ia ʻi hono ono mo hono hiva ʻo e feituʻulaʻā, ʻo ne toe fai pehē. Pea ʻi hono 11 ʻo e feituʻulaʻā, naʻe ʻalu atu ia ʻo ne ʻilo ʻa e niʻihi ʻoku tutuʻu noa ai pē, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou tutuʻu noa ai pehē ni ʻi he ʻaho kotoa? Pea nau pehē kiate ia, Koeʻuhi kuo ʻikai unga kimautolu ʻe ha taha. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAlu atu moutolu foki ki he ngoue vaine, pea ko ia ʻoku totonu te mou maʻu. Pea kuo efiafi, pea pehē ʻe he ʻeiki ʻo e ngoue vaine ki heʻene tauhi koloa, Ui ʻa e kau ngāue, ʻo ʻatu kiate kinautolu ʻenau totongi, ʻo fua fai ki he mui mai, ʻo aʻu ki he muʻomuʻa mai. Pea haʻu ʻa kinautolu naʻe unga ʻi hono 11 ʻo e feituʻulaʻā, pea maʻu takitaha ʻe he tangata ʻa e tenali. Pea ʻi he ʻomi ʻa e kau muʻomuʻa mai, naʻa nau ʻamanaki ke maʻu ʻo lahi hake, ka naʻe maʻu ʻe kinautolu takitaha foki ʻa e tenali. Pea ʻi heʻenau maʻu ia, naʻa nau lāunga ki he ʻeiki ʻo e fale, ʻo nau pehē, Ko e feituʻulaʻā pē taha kuo ngāue ai ʻa e kau muimui mai ni. Pea kuo ke fakatatau ʻa kinautolu kiate kimautolu, kuo kātekina ʻa e ngāue ʻo e ʻaho mo hono pupuha. Ka naʻe lea ia ki honau tokotaha ʻo pehē ange, Kāinga, ʻoku ʻikai te u fai hala kiate koe. ʻIkai naʻa ta lea ki he tenali? Toʻo ʻa ia ʻoku ʻaʻau pea ke ʻalu, te u ʻatu ki he mui mai ni ʻo hangē pē ko koe. ʻIkai ʻoku ngofua kiate au ke fai ʻeku faʻiteliha ki he meʻa ʻaʻaku? ʻOku kovi ho mata koeʻuhi ʻoku ou angalelei? Ko ia ko e muimui ʻe muʻomuʻa, pea ʻe muʻomuʻa ʻe muimui, he ʻoku ui ʻa e tokolahi, ka ʻoku fili ʻa e tokosiʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakakaukau ki he lea ko eni ʻa Sīsū ʻi he veesi fakamuimui. Ko e muʻomuʻa ʻe muimui, ko e muimui mai ʻe muʻomuʻa. Kapau ke kumi ki ha taitolo pe ko ha kaveinga, ko e kaveinga ē ʻoku ou loto ke fakamamafa ki ai he lolotonga fai ʻa e Sunday School. ʻI heʻetau ako, pe ko ʻetau sio, pe ko ʻetau fakamamaʻu ki he ako ʻa Sīsū he folofola, pe ko ʻene malanga he folofola, ʻoku lahi e taimi ʻoku akoʻi ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa. ʻĒmeni? Tautautefito ki heʻene ako fakafekauʻaki pea mo e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Lahi ʻaupito e taimi heʻene ako fakafekauʻaki mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne leaʻaki ki he kau ākonga ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke ngata heʻene faingataʻa ke fai, kae faingataʻa foki ke nau mahinoʻi he ʻuluaki taimi ko ē ʻoku nau fanongo ai kia Sīsū. Pea ko hono fakalea ʻe taha, kāingalotu, ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ia ʻi heʻetau hoko ko e kakai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e kau Kalisitiane, ke tau ʻaʻeva tautolu ia he founga ʻoku kehe ange, pe ko ʻetau muimui ʻa tautolu ki he lao, pe tuʻutuʻuni ʻoku toe kehe ange mei he toenga ko ē ʻo māmani, pe ko kinautolu ko ē ʻoku taʻetui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku fakaʻamu e ʻEiki ia ke tau ʻaʻeva tautolu ia, pe te tau fai ʻa e tōʻonga behavior, pe ko ʻetau lea atu, ko tautolu Kalisitiane, ʻoku tonu ke kehe ʻetau tōʻonga tautolu mei māmani. Haleluia. Kehe ʻetau ngāue. Kehe ʻetau lea mei he toenga ko ē ʻo māmani, ko kinautolu ko ē ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e taʻetui. He ʻoku mou sio ko māmani ʻoku pehē mai, ka ke ka fakalaveaʻi au, talamai ʻe māmani ia, te u fakalaveaʻi ʻe au koe. Hili ko ia, talamai he puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ka sipiʻi koe ʻi ho kouʻahe ʻe taha, pea tafoki hake ʻo ʻange mo e kouʻahe ʻe taha. Kehe ʻaupito e founga ia ʻa māmani mei he founga ko ē e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe māmani, fehiʻa ki ho fili, ʻofa pē ki ho kaungāʻapi. Naʻa tau toki sio pē ki ai he ngaahi konga kimuʻa. Talamai he puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ʻoua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, lotu maʻa ho fili, fai lelei kia kinautolu ʻoku fehiʻa atu, pea lotua ʻa kinautolu ʻoku fai kovi atu kia moutolu. Kehe ʻaupito e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua mei māmani. Talamai ʻe māmani, ke lau koe ko ha taha ʻiloa, pe ko ha taha lahi, pau ke ke nofo koe ia he nofoʻanga ko ē ʻi muʻa. Pau ke ke hoko ko e taki, pe te ke hoko poto ʻi he tafaʻaki ʻoku ke ʻi ai. Talamai he puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ke loto ke ke hoko ko e lahi, te ke hoko koe ia ko e sevāniti ʻa e tokotaha kotoa. Kehe ʻaupito e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ia, ko ʻetau hoko ko ē ko e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e lao, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻaʻeva kehe ia mei he toenga ko ē ʻoku ʻaʻeva. Talamai māmani, tokanga pē au kia au, tokanga pē koe kia koe. Talamai he puleʻanga ʻo e ʻOtua, siʻaki ʻe koe koe. Toʻo hake hoʻo ʻakau mafasia. Pea ke muimui mai koe ia. Taimi ko ia fakakaukau ki ai, ʻoku loto maʻu pē ʻa Sīsū ke fakafaikehekeheʻi ʻa e kau Kalisitiane mei he toenga ko ē ʻo māmani. ʻOku faingataʻa ʻa e ngaahi principle ʻoku ne ʻoange ki he kau ākonga pe ko kinautolu ʻoku muimui kiate ia. Pea ʻi heʻene faingataʻa pehē, fakatokangaʻi ʻa e malanga mo e ako ʻa Sīsū, ʻoku ne faʻa ngāueʻaki leva ha talanoa ke fakamahinoʻiʻaki ʻa e kaveinga pe ko e principle pe ko e tefitoʻi meʻa ko ē ʻoku loto ʻa Sīsū ke ne akoʻaki ki heʻene kau ākonga. Mahino pē? ʻIo, okay. Ko ia ai, ke mahino ki he kau ākonga, ʻoku faʻa ngāueʻaki leva ʻe Sīsū ʻi heʻene lave fakafekauʻaki mo e principle ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e talanoa fakatātā. Koeʻuhi ko e ʻikai ke mahino ko ē kia nautolu ʻene ʻuluaki lea ange, ʻoku faʻa refer leva ʻa Sīsū ke ne ngāueʻaki ha talanoa ʻo pehē ni. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻi ai e tangata, naʻe ʻi ai hono ongo foha ʻe ua. Naʻe fiemaʻu he tangata mai ʻa e foha ʻuluaki ke ʻalu ki heʻene ngoue ʻo ngāue ai, talaange ia ʻio, pea ʻikai ke ʻalu ia. Ke ʻilo ʻa e taimi ʻoku ngāueʻaki ai ʻe Sīsū. ʻOku ou saiʻia hono fakamatalaʻi he tokotaha ʻi he commentary, ʻa e parable, ko e earthly story with a heavenly message. Ē? Ko ʻetau sio ko ē ki he talanoa fakatātā, ko e talanoa common, ko e talanoa maheni pē, pe ko e talanoa fakamāmani, ka ʻoku ne ʻomai ʻa e kaveinga fakalangi. Mahino maʻu pē ʻa e talanoa fakatātā. Ē? Kapau te mou sio ki he lēsoni ko ē naʻa tau toki lau, pehē tofu pē lēsoni ko ē naʻa tau toki lau. ʻI heni, naʻe feinga ʻa Sīsū ke ne akoʻi ki heʻene kau ākonga ʻa e taha e principle ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene taʻemahino, naʻa nau toe fehuʻi ange ʻenautolu ia, ko e hā e ʻuhinga hoʻo fakamatala? Pea mei heʻenau fehuʻi ko ia, naʻe tala leva ai ʻe Sīsū ʻa e talanoa ko eni, lēsoni ko ē naʻa tau toki lau. Fakatokangaʻi ange ko e talanoa ko eni naʻa tau lau, naʻe ʻikai ke toki ʻohovale pē ia kuo hopo hake he vahe 20, pea naʻe toki fakakaukau ʻa Mātiu, sai, ko e vahe 20 ma ʻo e tohi, te u fakahū ai e talanoa fakatātā ko ē. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e talanoa ko eni, ko ʻene ʻasi ko ē he vahe 20, ko e ʻuhinga ko e vahe 19. Mahino pē? Ke tau mahinoʻi e vahe 20, veesi 1 ki he 16, pau ke tau foki tautolu ki he vahe 19. Sai, ʻi he vahe 19, naʻe ʻi ai e tangata koloaʻia. Naʻe haʻu kia Sīsū pea ne talaange, ko e hā e meʻa te u fai ke maʻu ai e puleʻanga hēvani? Talaange ʻe Sīsū, ko e hā e lau ko ē ʻa e folofola, ko e hā e lau ʻa e lao? Talaange ʻe he kiʻi tama, ʻa e hā? Talaange ʻe Sīsū, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kia koe. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ʻoua te ke kaihaʻa, ʻoua te ke fakapō, ʻoua te ke tono mo feʻauaki. Fanongo ki he lea ʻa e tamaioʻeiki. Talu ʻeku kei siʻi, mo ʻeku fai kātoa. Ko e hā e meʻa ʻoku kei toe kiate au, ko e hā e meʻa ʻoku kei hala ai ke u tuku fakaholo ʻa e puleʻanga hēvani? Talaange ʻe Sīsū, sai, kapau ko ho loto ke ke haohaoa, pea hā? ʻAlu fakatau hoʻo meʻa kotoa pē, pea hā? Foaki ki he masiva, pea ʻo talamai, talaange leva ʻe Sīsū, pea ʻoku ʻi ai hoʻo koloa ko ia ʻoku tānaki maʻau ʻi hēvani. Pea ke haʻu leva koe ʻo muimui au. Sai, fakamamahi ʻaupito e talanoa ko eni, ko e ngaahi naʻe talamai. Mei ai, mei he fanongo ko ē ʻa e kiʻi tama, ʻa e tangata koloaʻia ko eni, manatuʻi ko e tangata koloaʻia. Pea naʻe lahi ʻene koloa. Naʻe ʻikai ke ne loto ke fai e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū. Pea talamai naʻe ʻalu mamahi he naʻe lahi ʻene koloa. Sai, ko e lolotonga ko eni e lea ʻa Sīsū, he ʻalu mamahi ko ē ʻa e tamaioʻeiki, tafoki ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, pea ne talaange kiate kinautolu, ʻe faingataʻa ʻaupito e hū ʻa e tangata tuʻumālie ki he puleʻanga. Tonu ke faingofua pē ia ki heʻenau fanongo. Talaange Sīsū, naʻa mo e kāmeli ke hū he ʻavaʻi hui, ʻe faingofua ange ia he hū ʻa e tangata koloaʻia. Fanongo. Talaange ʻe he kau ākonga, pea kapau ʻoku pehē, ko hai ʻe hao? Ki ai naʻe talaange ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku ʻikai ke malava ʻe he tangata, malava pē ia ʻe he ʻOtua. Sai, kei taʻemahino pē ia ki he kau ākonga. Lolotonga ko eni ʻene lea ko ia kiate kinautolu, kuo ʻalu e tangata koloaʻia. Fanongo leva Pita. Ka ʻoku ou tui ko kinautolu kātoa, ko Pita pē naʻe hoko ko e lea. Haʻu leva Pita talaange kia Sīsū, ʻEiki, ʻalu e tangata he ʻikai ke ne fie fakamoleki ʻe ia ʻene koloa, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko mautolu, mau muimui ʻia koe, mau liʻaki ʻemau tamai mo ʻemau faʻē, liʻaki mo ʻemau ʻapi, liʻaki mo ʻemau pisinisi naʻe fai, ka mau haʻu ʻo muimui ʻia koe. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke mau maʻu? Pea ko hono toe fakalea ʻe taha, talaange ʻe Pita, fanongo ki he lea ko ē naʻa nau fanongo fakamuimui ai, ʻe faingataʻa e hū ʻa e koloaʻia ki hēvani. Talaange ʻe Pita, mau liʻaki ʻemau meʻa kotoa muimui ʻia koe. Naʻe ʻikai ke mau toki haʻu pē kia koe Sīsū. ʻIkai ke mau hangē mautolu ko ia, ke ʻikai ke fie liʻaki ʻene meʻa kotoa koeʻuhi ko koe. Ko mautolu mau liʻaki. Ko e hā ʻemau meʻa ʻe maʻu? Pe ko e hā e pale ʻe ʻomai maʻa kimautolu, he mau tukuange ʻemau meʻa kotoa ka mau muimui ʻia koe? Pea naʻa ke fakatokangaʻi ʻetau veesi fakamuimui. Talaange ʻe Sīsū, Pita, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku kehe ia. Ko e muʻomuʻa ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻa e muimui. Pea ko e muimui ko ē he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ia ʻa e muʻomuʻa. Talaange leva ʻe Sīsū, sai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻi ai e tangata naʻe ʻi ai ʻene ngoue vaine. Pea naʻa ne fiemaʻu ʻene kau ngāue ki heʻene ngoue. Talamai naʻe haʻu he 6 pongipongi pe ko e ʻuluaki houa. Pea kumi ʻene kau ngāue. Naʻe ʻikai ko e kau ngāue naʻa nau fili ʻa Sīsū ke nau ō ʻo ngāue ʻene ngoue. Mahino pē. ʻĒmeni? Ko Sīsū naʻa ne fili ʻene kau ngāue, he ko e angamaheni, ko ʻenau ō ʻo tuʻu he feituʻu ʻo tatali ai, pe ko hai ha taha ʻe haʻu ʻo fili kinautolu. Sai, ʻalu atu ʻa Sīsū, naʻa nau alea he 6 pongipongi ko e kamataʻanga ia ʻo e ngāue. Naʻa nau alea mo e kau ngāue he 6 pongipongi, te mou ʻalu ki he ngoueʻanga ki he tenali ʻe taha. Sai, ʻalu leva e kau ngāue he 6 pongipongi. Talamai naʻa ne toe ʻalu atu he houa hono tolu, pe ko e 9 pongipongi. Toe ʻomai e kau ngāue, talaange, ko ia ko ē ʻoku totonu, te u ʻoatu maʻa moutolu, sai, mou ʻalu ki he ngoue ʻo ngāue ai. Toe talamai, toe ʻalu atu he 12 hoʻatā. Toe maʻu pē ʻa e kau kumi ngāue ai, pea ne fekau kinautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ʻoatu kiate kimoutolu, te u ʻoatu ia kiate kimoutolu, ka mou ʻalu. Sai, 6 pongipongi, 9 pongipongi, 12 hoʻatā, toe talamai, toe ʻalu atu he 3 efiafi. Toe ʻoange kau ngāue ke nau ō. ʻIkai ke ne talaange ko e tenali ʻe taha, ka ne talaange ko ia ko ē ʻoku totonu, te u ʻoatu maʻa kimoutolu. Toe talamai leva, toe talaange ʻe Sīsū he talanoa ko eni, toe 5 efiafi, pe ko e houa hono 11. 5 efiafi, naʻe toe ʻalu atu ʻa Sīsū, pea ne talaange leva kia kinautolu ko ē naʻe tuʻu mai, ko e hā e meʻa ʻoku mou kei tuʻu holo ai hena? Fanongo ki heʻenau lea. Teʻeki ke ʻi ai ha taha ia naʻe hanga ʻo fiemaʻu mau. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku totonu ke ʻoatu, te u ʻoatu kiate kimoutolu, ka mou ʻalu ʻo ngāue ʻeku ngoue. Sai, ʻi he ngoueʻanga ko eni ʻa e tangata ngoue vaine, ʻoku ʻi ai e kakai naʻe kamata he 6 pongipongi, ʻi ai e kakai naʻe kamata he 9 pongipongi, ʻi ai e kakai he 12, ʻi ai e kakai he 3 efiafi, ʻi ai e kakai he 5 efiafi, Ko e houa pē ʻe taha, ko e ono efiafi pē ko e houa hono 12, ko ʻene ʻosi. Pea ʻi he angamaheni ʻo ʻIsileli, ko ʻete ngāue he ʻaho kakato ʻe taha, ko e tenali pē taha. Sai, ʻi he maau ko ē ʻenau ngāue, fekau leva ʻe he tangata haʻana ngoue ki heʻene tangata fōmeni ko ē ʻoku fai vahe ko ē ki he kau ngāue. Ui kinautolu ke nau ō mai, ka ko eni. Te ke kamata ʻoange vahe kia kinautolu ko ē naʻe muimui mai. Pea haʻu leva kinautolu naʻe ngāue he nima efiafi. Pea nau ʻohovale, kuo ʻoange ʻe he tangata kia kinautolu e tenali ʻe taha. Nau ngāue he houa ʻe taha, totongi kakato pē. Mou ʻilo e fakakaukau ʻa e kalasi ko ē he ono pongipongi? Sai. Kapau ʻoku nau tenali ʻe taha he houa ʻe taha, talu ʻemau kamata he ono, ko e ono efiafi, 12, te mau maʻu he vahe he ʻaho ni, ʻa e vahe he uike ua. Sai. Nau sio pē. Haʻu nautolu ko ē naʻe ʻi he nima, he tolu efiafi, nau sio e kau tama, toe tenali pē maʻanautolu ʻe taha, ke ʻilo ʻenau fakakaukau, ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. Kuo totongi tatau pē ngāue houa ʻe taha mo e ngāue houa ʻe tolu. Toe angeange naʻa nau ʻi taha he haʻu ʻa kinautolu naʻe kamata he 12, tenali pē ʻe taha. Ka ko e sio ko eni ʻanautolu ko ē naʻe kamata he ono pongipongi, ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki pea mo e tangata haʻana ngoue ko ē. Haʻu ʻa kinautolu he hiva pongipongi, tenali pē taha. Sai, ʻi he hoko mai ʻa kinautolu ko ē he ono pongipongi, pea ʻoange pē ʻenau tenali ʻe taha. ʻOku ke ʻilo heʻetau lau e talanoa, naʻe kamata leva ke nau lau ki he tangata ko ē haʻana ngoue. ʻOsi ia mo futa utu. ʻE kuli mo tō mo talanoa. Ko e kau ʻanautolu he ono pongipongi. He ko e meʻa naʻe fai falemahaki. Mau ngāue he ono pongipongi, fanongo ki heʻenau lea. Naʻa mau ʻi heni he lolotonga e vela e laʻā. Kamata ʻemau ngāue. Ka ke totongi tatau pē mautolu mo nautolu naʻe toki mai. Ko nautolu he houa ʻe taha, teʻeki ke pupuhaʻia, teʻeki ke mole namunamu kaloni, teʻeki ke nau helaʻia. Totongi tatau pē mautolu, naʻa mau ʻi heni he ono pongipongi, ka mau kātekina laʻā. That's unfair. Moʻoni ia ʻoku nau lau. Manatu, ko e muimui ʻe muʻomuʻa, ko e muʻomuʻa ʻe muimui. Kamata leva talamai naʻa nau kamata leva ke nau lau ki he tangata ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku unfair hoʻo meʻa ʻoku fai, mau ngāue he houa ʻe 12, ʻoku ke totongi tatau pē mo kimautolu. Ka mo kinautolu ko ē naʻa nau toki mai pē ʻo ngāue he houa pē taha. Hallelujah. Open up, open up. That's not fair. Mou ʻilo, tau ʻiloʻi lelei ʻa e taimi ʻoku fai hala mai ai e kakai, pe ʻoku unfair mai ai ʻa e taha kia kitautolu. Amen? Tau ʻilo lelei. He kapau ke hangē ko au, ʻoku ou fakaʻamu ko ʻeku ngāue lelei ke totongi ʻe he ʻOtua. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku angakovi, ʻoku ou fakaʻamu ki he ʻOtua ke tauteaʻi kinautolu. Amen? Ka ko ʻene hoko ko ē ʻa e meʻa lelei kia kinautolu ʻoku kovi, that's unfair. ʻOku unfair ia ki heʻetau fakakaukau. Tautautefito ki heʻetau fakafeangai, pe ko ʻetau tauhi ki he ʻOtua. Ē? ʻOku tau fiemaʻu ʻetau tauhi ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fair mai kia tautolu. Ka tau fai lelei, pea totongi lelei. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fai kovi, ʻikai ko tautolu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fai kovi, pea ne hanga ʻo tauteaʻi ʻa kinautolu ko ē ʻoku fai kovi. ʻI ai nai ha taha heni, ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ke fakakaukau ke ke fehuʻia e ʻOtua? Unfair. Pe ʻoku mou fakakaukau kotoa pē moutolu. Ke ha taha. Ka ke ana. Ko fita ke ki. Ko tatau mo sa. Manatuʻi ko e lēsoni eni naʻe akoʻi ʻe hoku ʻatamai ke u toʻo atu e falemahaki. He kamata ke fakakaukau. Ko e fai e meʻa kotoa he meʻa Sunday school. ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ou ʻena ʻapu ai eni ʻi falemahaki lolotonga ko ē ʻeku fai ʻa e Sunday school. Ko e falemahaki. Fuofua taimi pē kuikui ʻo ʻā, ʻiloʻi ko au ko e falemahaki, ʻosi hono ʻuluaki dialysis au, kamata leva ʻeku tangi ki he ʻOtua. He ʻoku ou manatuʻi lelei ʻa Tēvita, Saame 13. Talaange ʻe Tēvita ki he ʻOtua, ko fē koe? Ko e hā ʻoku ke fai tuai ai ke tokoniʻi au? Ko e hā ʻoku ke sio ai pē ki heʻeku mamahi, ka ke fai tuai ke ke tokoniʻi au? Pea u pehē ko e totonu ke talaange. That's right. Praise the Lord. Amen. ʻOku ou fai e meʻa kotoa ʻoku ke fakaʻamu mai ke u fai, ka ko e hā e meʻa ʻoku ou ʻena ʻapu ai? It's not fair. ʻOku ʻikai ke totonu. ʻOku ou maʻu lotu he Sāpate kotoa pē. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ou kei moʻua ai pē he faingataʻa, he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho? ʻOku ʻikai ke fair ia. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke pehē. ʻOku ou fai totonu he vahe hongofulu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ou kei masiva ai? Talamai ʻe fakaava e ngaahi kātupa ʻo hēvani, pea huaʻi mai e tāpuaki, heʻikai ke u faʻa lava ʻo tali. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ou struggle ai ke totongi e pila? Ko e hā e meʻa ʻoku ou struggle ai? Kei masiva pē. ʻOku ou fakamolemole ʻiate kinautolu ʻoku fai kovi mai kiate au. Ka ko e hā e meʻa ʻoku kei fehiʻa mai ai pē kakai ia kiate au? It's not fair. ʻOku ʻikai ke totonu ia, ʻEiki. ʻOku ʻikai ke totonu. Ka ne ko e ʻOtua koe ʻoku angatonu, te ke totongi ʻa e ngāue lelei pea ke tautea ʻa e ngāue kovi. Pea ha taimi, pe ʻoku tuʻo fiha hoʻo fakakaukau ke ke hanga ʻo fehuʻia e ʻOtua koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau fou ai. Ka mou sio lelei ki he talanoa ko eni. Naʻe feinga ʻa Sīsū he talanoa ko eni ke talaange kia Pita, pea talaange ki he toenga ʻene kau ākonga, pea talamai ki he Unstoppable Church. Ko e taimi lahi ʻetau tauhi e ʻOtua, ʻoku tau tauhi ʻe tautolu ia, Unstoppable Church, ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fair. Kāinga lotu, Unstoppable Church. ʻOku tau tauhi ʻe tautolu ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fair. Pea te u tala atu pē he taimi ni e meʻa te u toki tala atu ʻamui. Fakafetaʻi ko ʻetau tauhi e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fair. Hē? Amen. ʻOku tau tauhi ʻe tautolu, te ke sio ki he talanoa ko eni, ko e taumuʻa ia ke ne talaange kia Pita. He fehuʻi ʻe Pita, mau liʻaki e meʻa kotoa ka mau muimui ʻia koe. Ko e hā ʻemau meʻa ʻe maʻu? Pe ko e hā e totongi te ke ʻomai maʻa kimautolu? Tokanga kia kinautolu ko ē he 6 pongipongi. Ko e palopalema ko ē kinautolu he 6 pongipongi, ka taʻetokanga e Unstoppable Church, ko e palopalema tatau mo kinautolu. Taimi naʻa nau maʻu ai pē tenali ʻe 1 ki heʻenau ngāue he ʻaho kakato, naʻa nau haʻu ki he tangata haʻana ngoue, ʻoku unfair hoʻo meʻa ʻoku fai. Mou ʻilo ʻenau palopalema, talamai pē he talanoa. ʻI heʻenau vakai ko ē ki he tenali ʻe 1 naʻe maʻu ʻe nautolu naʻe houa ʻe 1, nau pehē pē ʻe nautolu ē, ko ʻenau palopalema eni. Fakakaukau pē nautolu ʻi honau loto, ʻoku totonu ke nau maʻu e tenali ʻe 12, he ko e houa ʻe 12 naʻa nau ngāue. Naʻa nau fakakaukau nautolu ʻi honau loto, ʻoku tonu ke mau maʻu ʻe mautolu e 12, he ʻoku maʻu ʻe kinautolu ko ē ko e houa ʻe 1, tenali ʻe 1, tonu ke mau maʻu ʻe mautolu e tenali ʻe 12. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ne mess up ko ē hoku ʻatamai he kui falemahaki, pea mo e kau Kalisitiane tokolahi, ko ʻetau aʻu ki he faʻahinga tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito he lotu, ko ʻetau fakakaukau ʻoku moʻua mai e ʻOtua kia kitautolu, koeʻuhi ko e meʻa lelei ko ē ʻoku tau fai. Haleluia. Ko e leʻo lahi ʻa e, ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻa e lotu, ko ʻetau aʻu ki he faʻahinga tuʻunga, tau fakakaukau ʻi hotau ʻatamai. Ko ʻeku meʻa ko eni ʻoku fai he lotu, mo ʻeku ʻosikiavelenga he lotu, ʻoku totonu ke hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai ha tenali ʻe 1. ʻOua ʻe ʻomai ʻe taha tatau mo e kakai kehe. Tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito. Ke tau aʻu ki he tuʻunga ko ia ʻi he lotu, ke tau pehē moʻua mai e ʻOtua ia kia tautolu, ko e ngaahi lahi meʻa lelei tau fai. Ke tau pehē ki he ʻOtua hangē ko Tēvita. ʻIkai te ke ʻilo ʻa e lahi e taimi ʻoku ou haʻu ʻo lotu pongipongi? Ko e meʻa eni ʻoku ʻikai te ke vakai ki heʻeku lotu mo e ʻaukai he taʻu kotoa pē. Haleluia. Ko e meʻa eni ʻoku ʻikai te ke totongi lelei ʻeku maʻu lotu he Sāpate ki he Sāpate. ʻEku fai totonu he vahe hongofulu. Totonu ke ke moʻua mai, ke ke totongi lelei ʻeku meʻa ʻoku fai he lotu. Fanongo lelei ki he lea ʻa e tokotaha haʻana ngoue. ʻOku ou saiʻia he lea ko ē, manatuʻi ko e ʻOtua ʻa e tangata haʻana ngoue. Fanongo ki heʻene lea. Tangata, naʻe ʻikai ke ta lea lelei mo koe pea ke toki ʻalu ki heʻeku ngoue, ki he tenali ʻe 1, ki he ʻaho ʻe 1? Toʻo e meʻa ʻaʻau, pea ke ʻalu. Haleluia. Naʻe ʻikai ke ta lea mo koe tenali ʻe taha ki he ʻaho ʻe taha, pea ke toki ʻalu fai ʻeku ngāue. ʻOku ou angatonu ke u ʻoatu hoʻo tenali ʻe taha. Mou ʻilo e meʻa naʻe talaange ʻe he tangata ngoue, naʻa ku ʻoatu pē au ia ʻa e meʻa kia koe, fakatatau mo e meʻa ko ē naʻe tonu ke ke fai. Haleluia. ʻĒmeni. Naʻa ku totongi kiate koe, fakatatau pē mo e meʻa ko ē naʻe totonu ko ē ke ke fai. He ʻoku ou ʻilo ʻenau fakakaukau ko ē, tenali ʻe taha houa ʻe taha, ko au houa ʻe 12. Kei ʻenau fakakaukau, bonus time. Bonus. 12. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha bonus, ko e meʻa ko ē ke tala atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha bonus kāinga lotu, ke tau fai pē ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Haleluia. ʻIkai ke ʻi ai ha bonus ke tau fai pē meʻa ʻoku totonu ke tau fai. ʻOku ʻikai ke moʻua mai ʻOtua ia kia kitautolu. Ke tau fai angatonu pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu pē ko ē ke tau fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke moʻua atu e ʻOtua ia koeʻuhi ko hoʻo haʻu ki he lotu. Fefine, tangataʻeiki, ʻoku totonu ke ke haʻu ki he lotu. Ko e meʻa pē ia ʻoku totonu mo koe ke ke haʻu. He ʻikai moʻua atu e ʻOtua hoʻo vahe hongofulu faitotonu. He ko e meʻa pē ia ʻoku totonu. Ko e ui kitautolu ko e kakai e puleʻanga ʻo e ʻOtua pe ko e kau Kalisitiane, ʻoku totonu pē ia ke tau faitotonu, ke tau vahe hongofulu, pea mo ʻetau meʻa. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ke moʻua atu e ʻOtua haʻo fakamolemoleʻi ho fili ʻenau fehiʻa atu. He ko e meʻa pē ia ʻoku totonu pē ia ke tau fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e talaange ʻEiki, ʻikai ke ne ko e anga lelei ʻaupito ki he kakai, ʻoku ʻikai totonu ke fai ha anga lelei ki ai. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai? Meʻa ko ē naʻa ku ako ʻi falemahaki, kāinga lotu. Hala ke haʻu. Tonu ena. ʻI he meʻa kātoa ʻoku fai ki he ʻEiki, ka ia totonu, ko e meʻa pē ia totonu pē ia mo au ke fai. Ko hoku tuʻunga ʻoku ou talaange, ʻEiki, te u fai pē ʻa e ngāue ko ē ʻoku totonu ke fai, he ko hoku fatongia pē ia ʻoku ou Kalisitiane ke fai. ʻOku ʻikai te ke moʻua mai koe ia kiate au. Pe te ke sio mai, pe te ke tāpuaki mai, pe ʻikai, ko e fatongia pē ia ʻoku ou Praise the Lord. Ko e parable pe ko e talanoa fakatātā ko eni, kāinga lotu, ko e tohi ke akoʻi mai kia tautolu. Hala ke teitei moʻua mai ʻOtua kia tautolu. He ʻetau ngāue lelei ʻoku fai. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa. Tautolu tau moʻua ʻetau meʻa kotoa. Yes. Maʻa e ʻEiki. Praise the Lord. Moʻoni pē pea ke moʻua maʻa e ʻEiki ka tautolu. Moʻoni pē. He ko e meʻa kotoa pē ko ē tau maʻu. Meʻa pē ia. Haleluia. Naʻa ne ʻatu pē ia maʻau. Yes. ʻIkai ke moʻua mai ia ia. Ko tautolu, ʻoku tau owe everything. ʻOku tau moʻua tautolu ʻetau meʻa kotoa ke ʻave maʻa e ʻOtua. Haleluia. He ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau fai. Praise the Lord. ʻE anga-fēfē ke tau aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga ke tau kamata ke fakatatau ʻetau kiʻi ngāue lekeleka ʻoku fai maʻa e ʻEiki. Come on. He meʻa ʻoku ne fai talu mei he pongipongi. Haleluia. Yes. Pea hoʻo tuʻu hake pē. Praise the Lord, mālō e. Pea ke aʻu ki he feituʻu ʻoku ke ʻi ai ki he ngāue. Yes. Pea ke toe foki he hao mai he hala, he tuʻunga faingataʻa mo e accident. Pea ke toe aʻu mai ki ʻapi. Hallelujah. Hallelujah. Hala ke teitei moʻua. Hallelujah. Pea ʻi heʻene mahino ko ʻeku ʻatamai falemahaki. ʻOku ou fai pē au ia naʻe totonu ke u fai, ka ke moʻua mai ʻOtua ke fakamoʻui au, kapau te u tangi hake he puke, ʻikai. ʻOku ou fai pē au ia, ʻa e meʻa naʻe totonu ke u fai. Palopalema ʻuluaki ia, ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau moʻua ai, ke tau sio ki hano tāpuakiʻi ha kakai kehe. Pea tau fakakaukau ʻo tau loto, ʻō, tonu ke lahi ange, kapau tāpuakiʻi pehē ʻetau houa taha. Fēfē ʻa e houa 12. Palopalema hono ua ʻoku ou sio heni, he ko e palopalema ko ē ʻo nautolu he ono pongipongi. Ko e palopalema pē ia ʻoku ʻi ai kitautolu he siasi. ʻOku tau kata e tokanga. Kamata ke nau fakahoa nautolu, ki nautolu ko ē he nima. Kāingalotu, unstoppable change. Ko hoʻo kamata pē ke ke fakahoa koe ki ha taha. Ia mo. Yes. Kapau ke ha meʻa lelei ia ʻe hoko, pe iku mei haʻo kamata ke ke fakahoa koe ki ha taha kehe. Amen? Amen. Ko e kamata pē ke ke fakahoa koe ki ha taha kehe, kuo kamata leva ke ke laulau ʻa e lahi e ngāue naʻa ke fai. He ko e meʻa ko ē naʻa nau fai. Mau heni mautolu he 12, mau kātaki e vela laʻā, mau helaʻia, toki haʻu pē nautolu he houa ʻe taha. Pea ke ʻai pē ke tenali pē taha, pea ʻai pē ke tenali taha nautolu. Meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito, ko e kamata ke tau compare tautolu ki he kakai. Ē? He ʻoku moʻoni naʻe ʻikai ke nau loto mamahi nautolu ia, hono totongi ange ko ē ʻa nautolu naʻe toki haʻu he nima. Ko ʻenau loto mamahi ko hono totongi tatau. Amen? Yes. He ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ko e kamata ke tau compare tautolu ki he kakai. Ko e meʻa ʻoku tāpuakiʻi ai ʻa e tamaioʻeiki ʻa koe. Ka hili ko ia, ma haʻu fakataha pē ki heni. Ma ngāue fakataha pē. Ko e fakalea ʻeni kia kimoutolu. Kapau ʻoku ke sio ʻoku tāpuakiʻi ho neighbor. Pea ke fiefia he ʻoku ke ʻilo, God is in the neighborhood. Kapau ʻoku tāpuakiʻi ho neighbor, next one is you. Amen? Ko e meʻa ko ē naʻa nau loto mamahi ai, ko e ʻai ke, naʻe ʻikai ke nau ʻita nautolu totongi. Ka mou ʻilo ʻoku ou fakakaukau pehē. He ko e meʻa ia ʻoku hoko e tāpuakiʻi ko ē hoto kaungāʻapi, ko e te fakakaukau ʻa nautolu ko ē he ono pongipongi, toe hoko ia ko e fakasiʻisiʻi kia kimautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe tonu ke mau maʻu ia ʻe mautolu. Ko ia? Ka ko e meʻa ʻeni ʻoku ou fie talaange kia kimoutolu ke mou sio ki he talanoa. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo maumauʻi, mei he vahe ko ē naʻa ne ʻoange kia nautolu he nima efiafi. Naʻe ʻikai ke ne ʻafeki ʻe ia ʻa e vahe ko ē naʻa nau fakapapau ko ē mo e kau ngāue he 6 pongipongi ke nau maʻu. ʻĒmeni? Ko hono tāpuaki ko ē ʻa nautolu ko ē he 5 efiafi, naʻe ʻikai ke ne maumauʻi ʻe ia ʻenau aleapau ko ē. Naʻa nau kei maʻu pē nautolu e totongi ko ē naʻa nau aleapau ko ē ki ai. He ko eni, ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ngoueʻanga ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakangatangata pe siʻisiʻi ʻa e pale pe ko e totongi ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Fakapapau ke talanoa. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakapapau ki ai. Soana, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai pē tangata he 6 pongipongi, pea kumi kātoa ʻene kau ngāue naʻe fiemaʻu he 6 pongipongi. Pea ʻoua toe ʻalu he 9 pongipongi, ʻoua toe ʻalu he 12, ʻoua toe ʻalu he 3, ʻoua toe ʻalu he 5. Mou pehē ko e hā? Kiate au, ko hono ʻuhi ʻoku fuʻu lahi ʻene ngoue. ʻOku fuʻu lahi ʻene ngoue ia ʻaʻana. ʻAlu pē he 6, pea ʻoku ne tala mai ʻe lahi ʻene ngoue, ʻoku fuʻu lahi pea mo ʻene paʻanga ʻaʻana. Heʻikai ke hoko hono tāpuakiʻi ʻa kinautolu ko ē naʻe muimui mai ke pehē ʻoku toʻo ai ʻetau tāpuaki. Kapau te tau ʻomai e fakatātā ko eni ki heʻetau reward, heʻetau hoko ko e Kalisitiane ʻo ka ʻosi ʻa māmani, te tau fakatatau ia ki he hā? Te tau fakatatau e totongi ki he hā? ʻO ʻetau hela mai ko e kau Kalisitiane ʻo ka ʻosi ʻa māmani, tau fakatatau e totongi ki he hā? Puleʻanga ko hēvani. ʻĒmeni? Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga hēvani kehe kia kinautolu he houa ʻe 12, mo kinautolu ko ē naʻe toki tali pē ʻa e ʻEiki miniti ʻe 3 pea nau mate. Tenali pē taha. ʻĒmeni? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke maumauʻi. He ko e meʻa ʻoku tau fakakaukau, siʻi hoko e tāpuaki ko ē ʻo kinautolu ko ē ʻoku tuai mai, ko ʻetau fakakaukau, ko e meʻa ko ia naʻe tonu ia ke tau maʻu ia ʻe tautolu. Fanongo lelei mai Unstoppable Church, mei he talanoa ko eni te u tala atu kiate kimoutolu. ʻOku mou ʻilo e meʻaʻofa lelei ʻa e ʻOtua, meʻa pē ia ʻaʻana. ʻOku mou ʻilo e meʻa, faʻiteliha pē ia ke ne ʻoange ki ha taha ʻoku ne fie ʻoange ki ai, pe ʻikai. ʻĒmeni? Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku faʻiteliha pē ia pe ko hai te ne ʻoange maʻana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata, he naʻa nau maʻu e faʻahinga loto, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua te tau pehē. ʻOua te tau maʻu e faʻahinga loto ke tau sio ki he tāpuaki ha taha pea tau pehē, ʻō, tonu ke lahi ka au. Pea ʻoua te kamata ke tau compare, ko e tangata ko ē. Ko e fehuʻi lelei eni kiate kitautolu Kalisitiane, Unstoppable Church. Ko hai ʻoku ke fakatatau ki ai? Ko hai ʻoku ke fakatatau ki ai? Ke ʻilo ka ke ta foko sio ki he kau ki he tafaʻaki, ʻoku ou fakatatau ki he kaungāʻapi ko ē. Ka ke ka fakatatau koe kia James Packer, tau masiva kotoa tautolu. Ka fakatatau tautolu ki he kau kolekole ko ē he veʻehala, tau tuʻumālie kotoa. So, ʻoua ʻe kamata, ko e meʻa eni ʻoku tala mai ʻe Soana. Ko hai te tau fakatatau tautolu ki ai? Ko Sīsū pē pea ko eni te u tala atu, pea ʻoku tau koloaʻia kotoa kotoa ʻi he tui. ʻĒmeni? ʻOua ʻe fakahoa tautolu ki he. ʻOua te ke fakahoa ki he kaungāʻapi. Fakahoa pē tautolu ia kia Sīsū. Pea ʻoku tau koloaʻia kotoa tautolu ʻia Sīsū ʻi he tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Meʻa ʻe taha ʻoku ou sio. ʻOku ou sio ki ai ko e vaivai ʻa kinautolu he 6. 6 pongipongi. ʻOku ngalo ia kia kinautolu. Pe ʻoku kui honau mata, ke sio ki he kelesi pe ko e ʻaloʻofa ko ē ʻa e tangata ʻaʻana e ngoue. ʻĒmeni? Manatuʻi naʻa ku tala atu he kamataʻanga, naʻe ʻikai ke nau fili ʻe nautolu ke nau ngāue kia Sīsū. Ko Sīsū naʻe ʻalu ʻo fili. ʻĒmeni? Naʻe ʻalu ʻa e tangata ngoue ʻo fili mai nautolu. Koeʻuhi pē ia ko ʻene ʻofa. Manatuʻi e lea kia nautolu ko ē he 5 efiafi. Ko ʻenau tali eni. Ko e meʻa ʻoku mau kei tuʻu ai heni, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne fie fili mautolu. Mahino mai leva, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili ʻa kinautolu he 6 pongipongi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kapau kuo fili koe he 6 pongipongi. Fakakaukau kia kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke fili. He ʻoku ou tui ko e maʻu ʻenau tenali ʻe taha, ko e fiefia lahi naʻa nau maʻu ʻenau ʻohovale heʻenau ngāue. Manatuʻi, naʻe ʻikai ke mau ʻaonga mautolu, ʻikai ha taha ia ʻe sio mai ki heʻemau mahuʻinga ke fili kimautolu. Pea kui e mata kinautolu, mou ʻilo kitautolu, tonu pē ke tau kiʻi ʻalu ʻo tui e matasioʻata ʻo nautolu ko ē he 6 efiafi, he 5 efiafi. Ke tau kiʻi ongoʻi hano taʻefili tautolu, ke tau kau ha meʻa. Ha tau ongoʻi hano taʻeʻaha ʻetau tāpuaki, ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻa e tāpuaki ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Kui honau mata, he kamata ke nau fakahoa mo e kamata ke nau mahalo ʻoku totonu ke nau maʻu. Kae mole ia kinautolu ʻa e faitotonu ko ē ʻa e tangata haʻana ʻa e ngoue, ʻenau alea mei he kamata ko e tenali ʻe taha. Pea ne faitotonu ke ʻoange tenali ʻe taha. Ka nau lāunga nautolu. He ko e meʻa pē ʻoku hoko, he kamata ko ē ke tau compare ki he kakai, he kamata ke tau fakakaukau, tau sai ange tautolu he kakai, tau pehē tautolu tonu ke lahi ange hono tāpuaki kitautolu. He tāpuaki ʻe he tokotaha kehe. Amen? Kui honau mata, pea ko e fakaʻamu ia ke tau pehē kāinga lotu. Ke kui hotau mata kia kinautolu ʻe ono. ʻA kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke fili. Naʻe tonu ke nau sio, he ko e ʻaloʻofa pē ʻa e tangata tauhi, naʻa ne hanga ʻo fili nautolu ʻe ono. Ko ʻene ʻaloʻofa naʻa ne toe fili ai pē nautolu ko ē he nima, ko hai te ne fie fili ha taha ke haʻu ʻo ngāue he houa ʻe taha kae ʻange totongi ke ʻange kinautolu. ʻIkai. ʻOku faʻa kui maʻu pē hotau mata. Ke tau sio ko hotau fanga tokoua, ʻa ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ha meʻa heʻenau moʻui, pea ngalo ange ia kiate kitautolu, ko e meʻa tatau naʻa ne fai kiate kitautolu he ʻaho naʻe foaki ai ʻetau moʻui ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ha taha te ne fiemaʻu kitautolu, naʻa tau tonu ki he mate. Kae pekia ʻa Sīsū, koeʻuhi ko kitautolu. Naʻa ku tala atu ʻi he kamata ʻetau talanoa. Fakapapau atu kiate kimoutolu, pea ko hoku nima ʻe 100 percent. ʻOku ʻikai ke u fie sēvia ha ʻotua ʻoku faitotonu. Amen? Amen. ʻOku ʻikai ke u fie sēvia ha ʻotua ʻe fea. He ko eni, ʻoku ou ʻilo ʻe lahi e taimi ʻeku hinga, tuʻu, hinga, tuʻu. Kapau te u sēvia ha ʻotua faitotonu, ke ʻomai ʻo fakatatau ki hoku ʻulungaanga, ʻoku ou tala atu. Ke tā ka hai toi valua. Amen? Tau fiefia heʻetau sēvia e ʻOtua ʻoku taʻeangatonu. Ki heʻetau angahala, sio kehe heʻetau angahala, naʻa ne kei fakamolemoleʻi pē, ʻo kei ui mai ke tau tau. Amen? Amen. Fakafetaʻi homau laumālie he taimi. Koeʻuhi pē ko hoʻo folofola, fakaʻā homau mata, ke mau ʻiloʻi e faʻahinga ʻOtua ʻoku mau haʻu ke tauhi. Mau fakafetaʻi fakataha mo kinautolu he nima he efiafi ni. Ki hono totongi mai kia kimautolu, naʻe ʻikai saiʻia ha taha, pea ʻikai fili kimautolu, ka kuo ke hanga ʻe koe ʻo toʻo kimautolu, pea ke fie meʻa ngāueʻaki ʻa kimautolu ko e kakai pehē ni he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻEiki, ke pehē ʻemau fakahoungaʻia. ʻOua te mau sio ki tafaʻaki. ʻOua te mau lau ʻoku mau totonu ke ke moʻua mai kia kimautolu. Ka mau fakatokangaʻi ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻAfiona ʻoku ʻikai te ne hanga ʻo totongi, fakatatau pē mo ʻemau angahala. Ka ʻoku ke kei ui pē kimautolu, ke kei fai pē homau ngaahi, koeʻuhi ke mau tau pē mo e ʻAfiona. Ke fakatoukatea e tuʻutuʻuni ʻo e efiafi ni, pea mo e tānaki, ka ke maʻu e langilangi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen. Mālō.